Yang di sebelah tidak mau terlalu bergerak, nanti keringat. Yang di sebelah tuh tidak mau terlalu bergerak, nanti keringat. Jadi dong tenang-tenang, duduk lagi pas.